Shvngbe svng pà mvrá. Dèní gvray zí we lvtø̀ shvlá dòng taq dvdvm vjv́ng nø pvlacìn nònggùn lú shvlv́m gvray mòngkà nø Mati dvbùshv̀ng mòngkà 11 tø̀ 20 cì kèní 24 cì mòngkà zv̀ng taq shvlv́m wàí vshø̀m mvrìng ngàn nò we dv́ng. We mèpvng Yesuí nø ang jor nònggùn bv̀nlì té wà bǿà we mvrìng rì angmaq nøt màwv́ngshì ra rvtnø ngàn pà ngò nø yadø wàe. Kuracin mvrìnge, nà nø mèhøt longe. Betsaida mvrìnge, nà gø mèhøt longe. Kadø íe wani nàní dvhø̀ taq wvng bǿngà we jor nònggùn bv̀nlì rì nø Tiru nvng Sidon wamàní taq la wà ngò pà í nìnø cáyaq ni dvnggǿ gwáshì nø waqpú taq rùng sórí nøt tvlíngshì vpni. Ngàí namaq svng v̄l lvtnìni kàngé daq we angni taq nàní mvhøtlv́m lòng nø Tiru nvng Sidon wamàní mvhøtlv́m lòng mvdv̀m té vlishì longe. Kapenaum mvrìnge, nà svng nø muqlàng høq ni èhvng lunge, èlv́nshì ma? Zùpvng dang svng èdvdor bøe. Kadø íe wani nà vdòng taq wvng bǿngà we jor nònggùn bv̀nlì rì nø Sodom mvrìng taq wv̀ng yv̀ngà pà í nìnø Sodom nø dèni høq vl ni we íe. Ngàí nà svng v̄l lvtnøng kàngé daq we angni taq nà mvhøtlv́m lòng nø Sodom mvhøtlv́m lòng mvdv̀m té vlishì longe v̄l lòe. Dèní mòngkà taq kàngpè Yesuí ang jor nònggùn bv̀nlì té wà bǿà we mvrìng rì angmaq nøt màwv́ngshì ra rvtnø ngàn nò we svng yv́ng lúnshìe. Pàlv́m wani kàngpèí wà bǿà we jor nònggùn bv̀nlì rì svng yv̀ng ngò we í nìgø nøt língshìlv́m vwv́ngshìlv́m màvl. Gvray zí we dvkv́mkà cv̀n nø nøt língshì rì mv̀ng nø shvlut we lúnshì longe. Nøngmaq cúnshì we lvpat taq nøt língshìlv́m vwv́ngshìlv́m vchvp mvdøng íe. Nøt língshì rì mv̀ng nø dvcìcì cúnshìlv́m gønshaq lúnlv́m vpatlv́m rì í longe wa nø dvshvt we dvng íe. Mòngkà taqshì nøng we pèmè vnvm chvngmaq shvngbeí gvray mòngzø̀l lòng nvng mòngkà èshøt vtoshì løt lún nøng shvngbe svng oqà.